رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko ɓuri hannude e ko yettaa kon, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon, sallallahu alayhi wa sallam, kanko e denndaangal ɓeynguure makko, e denndaangal sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol maɓɓe, ila yawmil qiyaama. Ɓaawo ɗum ɗoo, hiɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala laawol ɗiɗaɓol e laawol tataɓol. Hecci hanki hari hiɗen jumaare aranere e nder lewru suumayee. Hande wondema ko pellet, ko jumaare sakkitoro nden ni e nder lewru suumayee. En tori Allah, yo Allah taw hara en fof meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite. Hande en luttiraaɗo ko ɗuuɗi woo, no gasa ko asewe tun e ala, sinaa ɗum haray ko janngo tun, haray suumayee yahi. Mo bee meɗen yo lanndii hoore mum, suumayee yahi, ene hara mi waɗii dewal waawayngal wonde sabu ko okkilan aljanna. Si tawii hino manki, laawaaki taw. Oo koɗo wonɗo e yahude ɗoo, si suumayee no yahude, kala julɗo, annduɗo wuuri maayay, hino haani fesugol, wulla. Alla tawnii lan hikka, ene hara o tawnay lan kadi ko arata. Ɗum maa pinama. Oo koɗo mo wonɗen waynondirde ɗoo, ɗum ko lewru suumayee, nduu lewru teddundu, ko lewru tawata Alla subhanahu wa ta'ala on, kala hooruɗo ndu o yaafoto ma denndaangal bakkaatu maa ko ardinɗaa. Lewru suumayee ko lewru tawata kala dariiɗo naafi e mayru, Alla yaafoto mo denndaangal bakkaatu ko o waɗi. Lewru suumayee ko lewru tawata kala wurnituɗo jemma Laylatul Qadri, Alla yaafoto ma denndaangal bakkaatu ko waɗɗaa. Lewru suumayee ko lewru ndu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, sadakaaji ɗin fof ko ɓuri e moƴƴude ko sadaka ittaaɗo e nder lewru suumayee. Lewru suumayee ko lewru tawata sa huntinii hooruɗo, hiɗa mari baraaji wano a hooruɗo. Lewru suumayee ko lewru tawata hunduko maa ko ukkotoo kon, Alla no yiɗi ɗum ɓuri parfum wi'eteeɗo on misk. Lewru suumayee ko lewru ndu Alla subhanahu wa ta'ala kolmbata denndaangal seytaanuuji ɗin fow fii yo jiyaaɓe makko ɓen waawu rewugol Alla. Lewru suumayee ko lewru ndu Alla subhanahu wa ta'ala sokata denndaangal dambuɗe yiite ɗen fii en waawu naatoygol aljanna. Lewru suumayee ko lewru ndu Alla udditata denndaangal dambuɗe aljanna ɗen fow wonande kala faalaaɗo naatugol. Lewru suumayee ko lewru tawata ɲande bee ɲande Alla rinɗinay ɓuri 70000 naataynooɓe yiite, o watta ɓe naatayɓe aljanna. Lewru suumayee ko lewru ɲande bee ɲande Allaahu on paray aljanna on wonande ɓen kala faalaaɓe naatugol. Lewru suumayee ko lewru ndu Alla tippini e nder muuɗum Alqur'aan. Lewru suumayee ko lewru hino e nder mayru jemma gooto, sa hawrondirii e makko a rewii mo, no wi'ee jemma Laylatul Qadri, hiɗa mari baraaji ɓuri rewɗo Alla e nder duuɓi 83. Lewru suumayee ko lewru tawata kala perduɗo ndu o perdii aduna, o perdii laakara, yo Alla on dandu en. Lewru suumayee ko lewru tawata sa waɗii farilla gooto e nder mayru, hiɗa mari baraaji wa waɗɗo farillaaji 70. Lewru suumayee ko lewru, hara sa waɗii naafiilo gooto e nder lewru suumayee, ko wi'etee kon sunna, hiɗa mari baraaji wa waɗɗo farilla hara na e nder lewru suumayee. Lewru suumayee ko lewru, sa waɗii umura e nder mayru, baraaji maa hino fota wa hajjiduɗo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko nduu lewru ɗoo wonɗen e waynondirde e muuɗum, mo bee no haani fesugol. Ene ɗii wowlaaɗi ɗoo fow mi waawii heɓude gootun e majji. Lewru suumayee Alla teddiniri ndu tippingol Alqur'aana on e nder mayru. Sa janngii halfeere wootere e nder lewru suumayee, hiɗa mari baraaji wa jannguɗo kalfeeje 70 hara wonaa e nder lewru suumayee. Ko ndun lewru wonɗen waynondirde e muuɗun ɗoo, mo bee no haani fesugol. Toro Alla, yo Alla taw hara o jaɓanii ma dewe ko waɗɗaa kon. Toroɗaa Alla, yo Alla on tawne kadi suumayee aroowo. En toriki Alla subhanahu wa ta'ala, yo Alla taw hara en fof meɗen en rinɗi e naatugol yiite. Mi toriki Alla wata suumayee yaw hara hiɗen luttidi e bakkaatu. Mi toriki Alla wata suumayee yaw hara hiɗen luttidi e annde e maapande. Mi toriki Alla subhanahu wa ta'ala on wata suumayee yahu, sina enen e denndaangal ɓeynguureeji meɗen fof en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Ɓaawo ɗun ɗoo, oo koɗo ɗoo wonɗen e waynondirde. Ɗun ɗoo ko haanɗen waɗde, maanditoo, moƴƴa, miijitoo, no suumayee yaari nii, an kadi ɲannde goo a yaaray nii, fii maa yejjitee. Fii maa yejjitee few, hara gooto wowlataa fii maa. Sina tuma nde yehi haa hino jalee no kirɗinee, gooto anndida fii maa. Hannde ɗoo nii suumayee kan, hoorunooɓe ɓen, ɓe mali, ɓe hooraano kan, ɓe naji, suumayee kan yehi, Alla kaɲun kan hino mari ko hoora. Waɗaa ka hakkille maa, no yaari ɗoo nii, janngo an kadi a yahay. Nde ɗa yaha ɗon, hara ko e hoore honɗun yaaduɗaa? Mo bee meɗen si artiri ila ɲannde goo suumayee, hannde ko jumaare sakkitoro nden e nder lewru suumayee. Enee, ko ɗoyɗi ɗin ɓuri, kaa ko naafugol ngol jemma? Enee, jawdi ndi mi acci ndin, ko ndin ɓuri ɗuuɗude, kaa ko ko mi sakkii kon? Enee, ko honɗun mi waɗani hoore an e nder ndee lewru suumayee? Sa yaltii ɗoo, yahaa miijitoɗaa ɗun ɗon. Hiɗa luttiri hannde, hiɗa luttiri janngo. No gasa faɗɗi janngo. Haray hay huunde laawaaki tawo. Ardinanaa hoore maa ko adii a ardineede. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, perdi hayri, perdi hayri, perdi hayri. Alaa woo wallitoytooɗo mo yawmal qiyaama. Kala mo lewru suumayee ari tawi haa ndu yehi, tawata hara hiɗa luttidi e bakkaatu. Ɓe inni oo ɗoo yo luttoy ka yiite. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Amiin." Jibril wi'i, "Amiin." Yo Alla dandu ɗen e taweede e ɓee ɗoo. Ɓe maaki kadi, perdi hayri kadi luttoyoy ka nder yiite. Kala wuuriduɗo e mawɓe makko ɓen ɗiɗo, maa gooto e maɓɓe, haa ɓe fuu maayi, tawata a yanganaaki ɓe, a kurkanaaki ɓe, a teddinaari ɓe, ko waawata wonde ko sabu okku maa aljanna. Oo ɗoo kadi hayri, perdi, yo Alla dandu ɗen e taweede e ɓee ɗoo. Ɓaawo nde muqaddima ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, yewtere meɗen en ƴettay toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden ko wi'etee kon zakatul fitr. Ko amir meɗen on anndintini en ɗoo kon jooni. Muudo on no waɗɗii gooto kala e meɗen julɗo. Foti ko suddiiɗo, foti ko duhiiɗo. Foti ko paykun, foti ko mawɗo. Foti o hooruno, foti o hooraano. Muudo on alaa hay gooto mo ittantaake. Piiji ko waɗɗen kon, ko woopuɗen kon e haalaaji, ko a haanaano wowlugol, ko waɗɗaa ko a haanaano waɗugol, haray ko ɗun ɗon waawata wonde sabu ko yaafi maa ɗun ɗon. Muudo on non himo ittee, ko ɓuri moƴƴude e ittugol muudo on, afdalu on, ko yaa ittu muudo on yahaa juula. Itta muudo on tun yahaa ka iidi, ko ɗoo ɓuri e moƴƴude. Jon non enen ga problèmeji ɗin hino ɗuuɗi, yimɓe ɓen no ɗuuɗi heewi yeggitugol. Ko hikkii ɗon ka ɓuri e moƴƴude, ko weetay iidi. Masalan, janngo e samedi, si ɓe inni en juulete e dimanche, itta kiikiiɗe. Ko ɗoo kadi ɓuri e moƴƴude, deuxième on. Tati on, ko jongande ma hannde ɗoo. Hiɗa waawi ittugol ɗoo hannde, si tawii hiɗa anndi hiɗa mari problèmeji yeggitugol, a waawi fuɗɗaade hannde ittugol ɗoo, balɗe ɗiɗi ado iidi on. Hino sella kadi ka ittee ɗoo, fii wallitagol jonneteeɓe ɓen, kamɓe kadi yo ɓe heɓu ɲiiri julde e maafe julde. No sella kadi ka ittee ɗoo, fii wallitagol jonneteeɓe ɓen, yo ɓe waawu soodugol conci julde, soodana fayɓe ɓen conci julde. Sa ndaari a tawi hara no nécessité. Sa itti fewndo a jonni mo jonnataa on o naftoray. Ɓuri sa acci haa ɲande iidi, haray ko yaa ittu fewndo ɗoo. Mi fillitoo ko Alla yeɗi kon, "Qad aflaha man tazakka", waɗi zakka on, "wa zakara sma rabbihi fa salla", o janti innde Joomi makko, o yahi o juuloyi. Jooni non, ko hikkii ɗon kon, mbuuɗi ɗin e ɲaametee on, ko honɗun haanaa itteede? Fow hino sella ka ittee. Ko ɓuri e moƴƴude ko yaa ittu ɲaametee on, ko ɓuri e moƴƴude ko yaa ittu mbuuɗi ɗin. Bi ma'ana, si tawii masalan ɗoo ka wonɗen ɗoo a ƴettii ɗoo kilo 2 maaro a jonnii ɗoo goɗɗo, mi sikkaa ɗin no yonay mo ittir ɗun kooƴe e soƴƴaare e hiraande, ɓay hara a naadii mo e soodoygol maafe. Masalan, sa jonnii goɗɗo mbuuɗi ɗin, wano wonɗo ka fulawa nder sifa ka amen to, hara bee o ƴetta mbuuɗi ɗin kadi o yaha kadi kilo 10, kilo 15, so o heɓoya ko o sooda ko o ɲaama, on ɗon soodu ɲaametee on addanaa mo, a fowtinii mo. Amma wano wonɗo Occident fewndo nii, naa mo bee hatonjini e maaro, maa hatonjini ɗoo e ngawri, maa hatonjini ɗoo e mbahe. Sa jonnii mo ɗoo jooni 10 euros, 10 euros on nafay mo ɗoo ɓuri ko jonnataa mo 2 kilos on. Haray imaamuuɓe ɓen ɓe nayo, imaamu Abi Hanifa, imaamu Maliki, imaamu Shafi'i, imaamu Ahmad bun Hanbal, e imaamu Sawri, e Sufyan, ɓee ɗoo fow ɓurɓe yaarde ɓe men ko ɓuri e moƴƴude ko ittugol ɲaametee on. Ɓe fow ɓe haldi, ɓe fotti kadi wondema hino sella kadi ka itta ɲaametee on. Karamokooɓe buy haray hino jaɓi, hino sella ka itta mbuuɗi ɗin, jonna on tigi. Haray non enen ɗoo, hiɓe happi ɗoo 8 euros haa 10 euros. Kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, si goɗɗo wallinii 10 euros, wata lanndo ɗon cewɗi. Allah e nii, "Wa man tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lah." Si ko 8 euros hawri, on 2 euros fawɗo ɗon, ɗun ɗon wonanii ma sadaka. Hannde kadi no woodi nokkeeli goo ko 12 euros ɓe woni e ittude. Haray ɗoo ko masala wonaaɗo e yeddondireede. Hitaande bee hitaande o artay. Si tawii a ndaarii, a tawii a heɓay mo jonnaa ɲaametee on, ittu ɲaametee on, hara sonjaari ɓeyɗaa. Sa ndaari a tawi a jonni oo ɗoo mbuuɗi ɗin, ko ɗun ɓurata mo nafude. Ɓay hadafu on e ittugol muudo, ko fii ittangol sonjiiɓe miskinɓe ɓen sonja e tampere. Sa ƴetti 100 000, a naɓi e nder fulawa, a jonnoyi ton goɗɗo. On no hara a ittanaali mo sonja, bee o yaha haa ka marché Timbi Madina to, fii soodoygol goɗɗun goo kadi ko o ɲaama. On non, sa soodi ɲaametee on, a naɓani mo haa ka suudu makko, hara ko yo defu tun, ko ɗon woni ko fowtinɗaa mo. Ɗoo kadi, sa ƴetti ɗoo 2 kilos, a naɓi, a jonni ɗoo jooni goɗɗo, o weltoto koy, o jaɓay. Kono haray ko ɓurata mo fowtinde kon, ko sa jonni mo ɗoo 10 euros maa 15 euros. Haray ɗun ɗon tan yeddondir fii muɗun, ko karamokooɓe adiiɓe ɓen waawaano fottude kon ilaa yawmina haza, haa fewndo ɗoo, haray hinaa enen ɗoo waawata fottude e muɗun. Mo bee maɓɓe non no jogii dalil, haray ko selli. Ɓeeɗa non ɓe innay ɓay Nelaaɗo ko ɗun ɗaa tun woni ko ittunoo. Hari mbuuɗi hino woodunoo onsay. Ɓe innaano yo mbuuɗi ɗin itte, wo ko ɗum haray sellataa mbuuɗi ɗin. La, ko faljere. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ne yaarata ko maslaha jamaa on. Ko honɗum woni ko fowtinta jamaa on? Onsay sa jonni goɗɗo mbuuɗi e nder Madinatul Munawwara, ko be o yaha o soodoya ñaameteeji ɗin. Haray hadafu on kadi, objectif principal on, e fii ittugol muudo, ko yaa itta on tigi sonja, ittanaa mo heege. Haray ko ɗum ɗo yowondiri e muudo on. Haray non muudo on ko kilo 2 e feccere. Woɓɓe inni kilo 3, si tawi ko etooɓe. Kilo 2, maa kilo 2 e feccere, maa kilo 3. Karamokooɓe goo no wi'i ko kilo 2, ɓe yaha inni kilo 2 e feccere, ɓe yaha inni kilo 3. Jooni non enen ƴetten hakkunde kilo 2 e feccere. Hallu wasatu on. Si tawii non on tigi nde no itta, kala wonɗo e ley konngol maa, mo fawtiɗaa, a ittanay mo. Hoore maa, sonnaaɓe ɓen, e ɓiɓɓe ɓen, e jiyaaɓe maa ɓen, si hiɗa mari, e gollooɓe ɓen. Kala mo annduɗaa ko an woni sabu o hoori, anndu haray a ittanay oɗo. Si ɗum non feƴƴii, ene hino sella ka muudo on eggine? Naam, hino sella. Ka muudo on eggine, ittee ɗoo, enen Belgique ɗoo, naɓe masala wano a Lagine, ma naɓe e leydi goo. Kono ko bi shart, hara wonɓe ɗoo ɓen alaa ɗoo jonneteeɓe. Si en maraa ɗoo miskinɓe fow jonneteeɓe, haray hino sella ka itten ɗoo naɓen ka jonneteeɓe woni ton. Si tawii non hara jonneteeɓe hino ɗoo, mais nokkeeli goo no hatonji mu ɓuri ɗoo, yo on tigi senndu, wata eggin fow. Zakka jawdi ndin e muudo on, muudo on ka ka hoorɗaa ɗon, zakka jawdi ndin kadi ka ka jawdi ndin ɗaɓɓaa ɗon. Jooni hay si en egginay muudo on wata en naɓu fow. Si tawii ɗa mari fayɓe njowo, tawti ma an e sonnaajo on, o woni on jeeɗiɗo, ƴettu fayɓe ɓen njowo naɓaa ka meɗen, ɗuma ɗiɗi accaa ɗoo. Ko hikki kadi ko ɓuri e moƴƴude kadi ko yaa eto haanuɗo hendaade on o hendoo ado iidi ndin. Wano direction juulirde nden gerdata ɗoo ni, si mbuuɗi waɗaama ka kees hun, weetay iidi on kala windiiɓe ɓen fow, mo bee ara hendoo kun haani hendaade kun adii iidi on. Haray ɗoo en tottii haqqe ko jonnuɓe en muudo on kon hoolii en haa jonni en. Jooni non, si tawii ɗoo jooni, masalan, Alhaji Bubakar ɗoo no faalaa jonnude ɗoo Alhaji Muhammadu muudo. Hino sellana ɓe ka ɓe nodda ɓe, ɓe inna hino ɗoo 50 euros muudo, ko mi anniyii kon ko fii maa. Kono hara on waawataa yiide ɗon ɗoo e juuleede. O yaha inna ka si mi nanii albarka, haray hiɗi waawi wonde ɗon e juuɗe maa haa tuma nde yiidoyɗon. Ɗon haray hino waawa sellirgol ni. Ko hikkii ɗon, miɗo jogii ɓeynguure ɗoo, Belgique ɗoo, miɗo jogii ɓeynguure Lagine. Ko honno mi haani ɓe hittirande? Ko ɓuri e labeede, ɓee ɓe wonduɗaa ɗoo, ittan ɓe ɗoo. Wonɓe Lagine ɓen kadi ittanaa ɓe ton. Ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Si tawii non jooni a hawtindii fow, a ittii nokku ngootun, haray hino sella, hadafu on ko yo itte tun. Kono haray ɗon kay naa yo fow eggine. Si tawii ɗa faalaa jooni ko ñaametee on faalɗa, a faalaa naɓude maɓɓe yo ittene nen ka meɗen, haray eɓɓan ɗon buy yaara ton, ko lutti kon lutta ɗoo seeɗa, fa'tu kulla zi haqqin haqqa. Neɗɗo fow neɗɗo eto haa jonnitaa mo, haray haqqee makko on. Ɗoo ko yowondiri kon seeɗa e fii muudo on, mbuuɗi ɗin ittete, ñaametee on ittete. Si a waawii heɓude fii ñaametee on jonnugol ɗun ɗon, ko ɗun ɗon ɓuri e moƴƴude, si tawii ko ɗun fowtinta wonaa ɗo e jonneede on. Mbuuɗi ɗin, si tawii ko ɗun ɗon waawata mo fowtinde, jonnu mo ɗun ɗon, si tawii ko ɗun ɗon waawata mo nafude, hadafu on ko haa ittanaa mo sonja e ɓitteende nde o wondi nden, kanko kadi hara ñande julde o waaway weltaade. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, ko yowondiri kon fii iidi on, juuloygol iidi on. Juulugol iidi on ko sunna tentinaaɗo. Ko iidiije ɗiɗi jogiɗen e nder hitaande. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam arno Madinatul Munawwara, ɓe tawi Alyahuuda ɓen e Annasaara ɓen, hara hiɓe jogiino ñalaaɗe ɗiɗi ɗe ɓe fijata ɓe weltoo. Ɓe lanndii ɓe ko fii honɗum, ɓe inni yimɓe fow yimɓe no mari ñalaaɗe weltotoo. Ɓe inni Alla lontinanii on ɗen ɗon iidiije ɗiɗi, iidi suumaye e iidi donkin. Ɗoo, alhamdu wa shukru lillah, hawnaaki no gasa juulee e dimanche. Ɗen ñande lekkol yahataake. Hay si tawii lekkol yahetee, hiɗa mari droit fay koy koy yo ɓe absanto, yo ɓe tultu nde wootere, maa laabi ɗiɗi, maa laabi tati e nder hitaande nden, sans justification. Ko ye mooɓu ɓeynguure nden fop, paykun e mawɗo, duhiiɗo e suddiiɗo, fop mahi juuloyen iidi. Sonnaajo, hay si tawii o alaa juulude, hara himo wuppude, maa hara himo jibini, hara e fop ko o yaltu yaha. Ko ɗun ko ɓuri e moƴƴude juulugol iidi, hara naa ka nder juulirde. Kono enen gaa, lil asafi shadid, en maraa nokku goo. Sinaa ɗun ka ladde, wano mawɓe men ɓe gerdaynoo non, yo Alla yaafo ɓe. Juulugol ka yaasi, ko ɗun ɓuri e moƴƴude. Jooni non, juuloygol iidi ngon, hino mari kadi neediiji, no jogii kadi sartiiji. Go'o on taw iidi suumayee ko yo ñalline, naa yo dawne. Ko fii honɗun? Haa mo bee waawa taƴugol, ko ɗun woni taƴugol ngol tayrudi. Mawɓe men ɓen no waɗayno ɗun defee, fottoyee ka mawɗo gorol ngol. Maa ɗun ka ɓe fow ɓe fottunoo, ɓe huntii ɗon, ɓe fotta ɗon kadi ɓe itta ko'e, ko ɗun wi'etee tayrudi. Tayrudi bi maanaa ko taƴirdi. Nii nii en fow hiɗen humii, bi maanaa en alaa ñaamude. Jooni non si weetii jon tenen bimbi, nden ñande mo bee taƴa, ñaama haa haara, si yaa juuloygol iidi. Wota goɗɗo yahu juuloygol iidi hara himo hoori, si wonaa ka iidi donkinto. Jooni non, nden ñande ittaa kooƴe haa haaraa tew, lootoɗaa longal no lootortee non. No annduɗen mo bee no anndi non no longal lootortee. Ko non kadi iidi lootorantee kadi. Ƴettaa conci labaaɗi, kesi pul, si tawii hino woodi. Haray enen worɓe ɓen, wota sonnaajo maa on defane sunna kati balɗe 30 timmuɗe, ronkanaa mo hay si tawii ko 50 euro, coggu tikka hum maa ko o sooda conci julde. Waɗaa ɗun non hay si ko yaa hollu anniyee on tun. Fayɓe ɓen kadi ɓe lootee kadi longal kamɓe kadi, mooɓaa ɓe fop maɓɓe. An gorko on yaadaa e goroy koy, sonnaajo on kadi yaada kadi e jiyoy koy fii yo waawu newaade. Ka yahugol kadi hara hiɗo wi'ude Allahu akbar, Allahu akbar, kabbiraali ɗin ɗi annduɗen ɗin. Leero raɓɓiɗi mi, mi darowanoo ɗon. Hara ɗon habbirde, ko ɗun woni وذكر اسم ربه فصلى. Hara ɗa habbirde hiɗo yahude, hara naa hiɗa e téléphone, maa ɗun jooni hara ɗo wowlude fii goɗɗo, laa, nde ɗon yaha ɗon ko ɗun ɗon haana. On anndi si goɗɗo no yahude e juulirde, no woodi duwaa janngeteeɗo: اللهم اجعل في قلبي نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا وفي عيني نورا. On non haa o yaltoya. Ammaa ka iidi ɗo, ko kabbiraali ɗin, وذكر اسم ربه فصلى. Hino ɓuri e moƴƴude on tigi yaha law. Hino ɓuri e moƴƴude laawol ngol yaaruɗaa ngol hara hinaa ngol artirɗaa kadi. Nde Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam كان يخالف الطريق. Ka ɓe yaarunoo ɗon juuloygol iidi, hinaa e ngol laawol ɗon kadi ɓe artirta. Ko ɗun non ɓuri e moƴƴude, ko ɗun non woni sunna on, si waawii newaade. Kono ɓay naa ñande bee ñande ko yaa eto haa newoo. Ko woɗɗi woo, ko woɗɗi ko nden ñande tun luttii kadi haray nde wootere kadi e nder hitaande. Si on tigi hewtii ka iidi, hara ka ka yaasi wonaa e juuleede, iidi ruƴƴantaake. Ɗun ko sehera ka ladde. Ammaa si tawii ka nder juulirde gaa sa naati, ɗo ɗe juulataa ɗen ɗiɗi naa ruƴƴangol iidi on, ko tahiyyatul masjid, ko hiwragol juulirde nden. Goɗɗo si naati e nder juulirde, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam e maaki: "إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين." Wata o jooɗodoy haa tuma nde o juuli darɗe ɗiɗi. Jooni non, si a naati, ruƴƴaa ɗen ɗon, a hiwri juulirde nden, a ruƴƴanaa iidi on. Haray iidi kadi noddinantaake, iidi kadi darnantaake. Noddintaake, darnantaake. Haray imaamu ɓen e salli ɓen ko ɓe wattan hakkil moƴƴa. Hino weli non yejjitugol. Kono ka o yejjiti o, ko yo rappel mo annitino, a noddintaake. Haray salli hannde muññee. Hannde hiɗon e congé. Darnataake kadi. Si ɗun non feƴƴii, juulugol ngol iidi on kadi, imaamu on, ko darnde aranne, ko darɗe ɗiɗi o julnata ɓe. So salminiɗen non, o ƴawa o hutuba, hutubaaji ɗiɗi raɓɓiɗuɗi. Ça dépend tan on no woniri woo. Haray imaamu on so dari ko inni Allahu Akbar, ɗun no wiyetee takbiratul ihram, o naati ka nder julde. O wattay ɗon kabbiraali jeeɗiɗi, hande kadi non so fuɗɗoo janngugol. O waɗa Faatiha e Sabbihi Suma, si waawi newaade, maa Faatiha e Hal Ataaka Hadiisul Ghaasiya, maa ɗun Faatiha e Wassamsi, kala ko o ɓeydi ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɓe heewunoo non waɗugol Faatiha, ɓe waɗa Sabbihi Suma Rabbikal Aala. So o immanoyike darnde ɗiɗaɓere nden kadi, o waɗa kadi takbiratul intiqal, mo o immori on, o watta ɗon kadi kabbiraali jeego, woni ɗon jeeɗiɗi, ka aranun to wondude e oya, woni jeetati maa jeeɗiɗi. So o salmini, o ƴawa ɗo non o hutuba hande kadi, o lerɗina yimɓe ɓen non hande kadi, ko ɗun woni sunna. Si salminaama few, sahaabaaɓe ɓen ɓe laatinoke hakkundeeji maɓɓe, hiɓe innayno: "تقبل الله منا ومنكم." Yo Allaahu on jaɓan men, jaɓana on. Mawɓe meɗen ɓen, yo Allah yaafo ɓe, ɓe sincani en du'a labaaɗo, fotuɗo, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Ɓe inna Allah tawni en hikka, yo tawnu en ko feewi. Kala mo o tawnaari, yo yaafo so o ƴettita. Subhanallah. Du'a labaaɗo, sifa makko ala. Allah tawni en hikka, ɗon ko yettude Allah. En torike mo kadi, yo tawnu en ko arata. Woni ɗi tammun, kala mo tawnaari o yaafa so ƴettita. En torike Allah ɓe mawɓe wawnooɓe ɗun ɗo, wannooɓe ɗun ɗo, yo Allah yaafo ɓe. Si ɗun ɗo gasi, ino tawa ka sunna, jaɓɓondire, lunnondire hakkunde worɓe ɓen e hakkunde sunnaaɓe ɓen, an e paykoy koy kadi fop, jaɓɓondiron, ɗun ɗo no tawa. Haray conci ɗin e parfumagol ngol, waɗa parfumji ɓurɗi e uurude wonande enen worɓe ɓen, kono wonaa sonnaaɓe ɓen. Si yaltaama ɗon non, haray hande kadi hino yiɗaa ko ɓuri e labeede, nden ɲande gorko wata o wonu yooruɗo juuɗe, yo fontu junngo ngon hande kadi. Fayɓe ɓen ka nder suudu, mo bee noone ɲaametee ko welata ɗun kon, hara ko ɗun waɗetee ka nder suudu ton. Hara na ɲaametee hun gootun ɓay na ɲande bee ɲande. Acca fayɓe ɓen kadi ɓe fija, ɓe fontoo kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɲande goo paykoy hino tappa no fija ka nder suudu maɓɓe. Sayyidina Umar o naati, o ɲaaɗi. O inni ko ɗun woni ɗon tappude ka suudu Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo ɓe maaki: "Terto ɓe, yaa Umar. إن لكل قوم عيدا." Yimɓe fow no mari iidiire ɲalaande nde ɓe weldoto. Enen kay ko nde ɲalaande ɗo woni ko weltoɗen. Terto ɓe, ɓe fija. Hara nden ɲande a wonaali dictateur jo. Mawɓe meɗen ɓen, yo Allah yaafo ɓe, ɓe waɗayno ko wiyetee kon goro julde. Salima fo on. Haray ɗun kadi ko ya ittu, sa fotti e paykun. Ɗa waawi sensude, hay si ko 20 euros, 5 euros, 5 euros, fii yo fayɓe ɓen anndu. Kono sen jonnaari ɓe ɗo, ɓe waawataa maanditaade ko honɗun e événement woni ɗo. Haray si paykoy arii hiwragol ma jooni, bappa ma, kaawu ma, yaaye, jonnuɓe goɗɗun ina hinno ko goro julde nden. O maanditoto ɗun ɗon, haray mo hawji haa yo iidi on hewtitoy kadi, hay si tawi hara ko fii yo heɓu on 5 euros. Kono jooni mawɓe ɓen alaa jonnude ɓen goro julde o few. Toriki Allah, yo Allah hokku ɓe ko ɓe jonna men. Si ɗun ɗon feƴƴii, nden ɲande naa sonkugol, wonaa piyugol, wonaa yennugol, wonaa ɲaawugol, wonaa hay e huunde. Ko ɲalaande welo welo. Kala ko marondiranaa e heenji, mo bee yo maru ɗun ɗon haa ɲalaaɗe welo welo ɗen ɗe feƴƴa. En toriki Allah, yo Allah tawnu en iidi on. So tawni en, yo Allah arsike en kadi waawugol kadi waɗugol iidi on, hara ko no yiɗiri non. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. أما بعد. Haray toɓɓere tataɓere nden e sakkitoroore nden kadi. No gasa hooren balɗe 29 maa balɗe 30, haray wonii lewru. Enen en maraa 31. Jooni non, ɲallal gootal ngal hooruɗaa woo, ngal hooruɗaa, Allah yoɓete wa si a hoorii balɗe 10. Jooni non, si en hoorii 30, haray en heɓii balɗe 300, ko ɗun woni 300 jours. Ɗi hooruɗen, sabu balɗe 30 ɗen. Jooni non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka yiɗangol en moƴƴere nden, ɓe ɓeydani en balɗe jeego ɓaawo suumayee ka juldaandu. Ko ɗun woni innetee sittu Shawwal, jeego juldaanduuje ɗen. Ɗen ɗon kadi, musiɗɗo julɗo tedduɗo, Allah arsikuɗo ma, wakkilu ma haa hooruɗaa lewru ndun, wakkilo kadi wattaa ɗon jeego, fii yo a winndane baraaji wa si a hoorii hitaande timmunde. Balɗe jeego ɗen e galɗa balɗe 60. Ɲallal bee ko 10, ɲallal bee ko 10. Jooni non, sappooje nden laabi jeego ko 60. Ko on 60 ɗon mankunoo e lewru ndu hooruɗaa to ndun ka farilla. Jooni non, mo hoorii suumayee haa gayni, o jokkintinii ɗon balɗe jeego e juldaandu, baraaji makko no fota wa si o hoorii hitaande nden. Ɗen ɗon kadi wakkiloɗaa ɗe kadi. Ɗon karamokooɓe ɓen kadi no addi e konguɗi. Hadiis on ko o inni, wo ko kala hooruɗo suumayee o jokkintini ɗon jeego juldaandu, hino fota wa hooruɗo hitaande. Jooni non enen, si en juulii e dimanche ko beetumi fuɗɗoo e tenen, laa, ko yo a eto tun e nder juldaandu ndun heɓaa balɗe jeego. Kono non, si a juulaama e dimanche, a kontinii ɗon hannde kay, ko ɗun ɓuri jogagol baraaji. Goo goo hara a wowtaari fii ɲaamugol ngol ɲalorma taho, ɗon hara hiɗa jogii courage kadi, gaynaa ɗen jeegooje ɗon hannde kadi, inchallahu. Si nanngaa non fiyakuuji aduna ɗi lannataa ɗin, haray mi darnira yewtere nden. Si tawii en juulii e dimanche, no sella ka fuɗɗoɗaa e tenen. Si tawii wooday fuɗɗotooɗo e tenen, yo o fiɓu anniyeeji ɗiɗi: miɗo hoorude jeego juldaanduuje ɗen, Allah winndana ma baraaji. Fiɓaa ɗon kay miɗo hoorugol tenen on. Hoorugol tenen kay ko jeyaaɗo e sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo no hooraynoo tenen, ko e tenen woni ko ɓe jibinaa, ko e tenen woni ko ɓe faatii, ko e tenen woni ko ɓe royra, ko e tenen woni ko ɓe nulaa kadi. Jooni non haray hoorugol tenen on ko sunna. Hawrondirii nden ɲannde, a hooray tenenre wootere, winndanaɗaa baraaji fii tenen on, winndanaɗaa kadi baraaji kadi fii jeego juldaanduuje ɗen. Ɲalaande tenen e ɲalaande alkamisa hoorugol hino moƴƴi. Haray hiɗen anndi ko e alkamisa golleeji meɗen fow ko golle e nder yontere ko ƴawata yaha ka Allah subhanahu wa taala. Nelaaɗo ɓe maaki hiɓe yiɗi tawata nde golle maɓɓe ɗen no yaha ka kammu, hara hiɓe hoori. Ɲalaande tenen e alkamisa, Allah yaafoto denndaangal bakkaatuuji jiyaaɓe makko ɓen, si wonaa yimɓe ɗiɗo. Ko homɓe woni ɓen? Yimɓe taƴondirɓe ɗiɗo. Mi torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah on yaafo en. Mi torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah on yaafo en. Mi torike Allah, kala marɗo bakkaatu, yo Allah on yaafo mo. Kala marɗo annde, yo Allah ittan mo annde nden. Kala ɓittiiɗo, yo Allah ittan mo ɓitten nden. Kala marɗo, yo Allah on ɓeydan mo. Kala mo jogaaki kadi, yo Allah on okkor mo. Marɓe kaydi ɓe, yo Allah on nafir ɓe. Ɓe jogaaki kaydi ɓe, yo Allah on okkor ɓe. Nawnuɓe ɓen, yo Allah on sellin ɓe. Jogiiɓe cellal ngal, yo Allah on duuminan ɓe. Leydi meɗen ndi Lagine, yo Allah waɗu ndi hara ko doganteendi, wonaa dogeteendi. Yo Allah waɗu Lagine hara ko doganteendi, wonaa dogeteendi. Yo Allah waɗu leydi Lagine ndin hara ko doganteendi, wonaa dogateendi. Yo Allah okkor en lamɓe feewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, yiɗuɓe leydi ndi, yiɗi ɓiɓɓe leydi ndi. Yo Allah waɗu en enen kadi laamateeri feewundi, nunɗundi, yiɗindirɓe hakkundeeji meɗen, teddinayɓe ardiiɓe ɓen. Mi torike Allah subhanahu wa taala, Allah tawni en suuma hikka, yo tawnu en ko feewi. Kala mo tawnaare meɗen, yo Allah on yaafo mo, si o ƴettitaa. Mi torike Allah, ɓee musiɓɓe men wonɓe e hoore laawi, yo Allah on lumbin ɓe. Mo bee ka sonjori, yo Allah ittan mo sonja on. Jogaaɓe ɓen foppo e hoore tooɲeeji, yo Allah jonnitu ɓe hoore maɓɓe. Ɓee marɓe meɗen tuma, mi torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah reenu ɓe, yo Allah aynu ɓe, yo Allah hiwu ɓe, yo Allah hiwan ɓe ko ɓe mari kon kadi. Kala mo jogaaki kadi, yo Allah okkor mo ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagii, ko waɗaa barki. En arii e ɗee leyɗe ɗaɓɓugol arsikeeji meɗen, yo Allah okkor en ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagii, ko waɗaa barki. Yo Allah wurnu en e hoore oo aduna fodde ngurndan no moƴƴani en. Allah, men torike ma ɲannde tawata ko laakara woni ko moƴƴi, Allah, mi torike a ƴettitu men nden ɲannde. Mawɓe men faatiiɓe ɓen fof, yo Allah on yaafo ɓe. Ɓe sonjike fii meɗen, yo Allah waɗan ɓe ɗun ɗon naatal aljanna. Ɓe jibini en e laawol Lislaam, e laawol Lislaam, mi torike Allah waɗan ɓe naatal Firdawsi. Kala wonɓe e maɓɓe ton e sonja, yo Allah ittu ɓe, naɓa ɓe e neweende. Kala wonɓe e neweende, yo Allah on duuminan ɓe. Yo Allah hoɗindin ɓe e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.